ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም መተንስያትና ምን እለ እንደ አትሌኮ አክባር እቀርብ እልኩም። ተፋሲል አክባር። ስስ ምና ዲብ እስብዳልየት እንደ አክረረው ለተትሐዜ መራዕየት ገብእ እግሎም ለዐለት ሐማይም ኮሮና ቫይረስ ዲብ ወጠንያይ ለበራቶሪ እበ ገብአ እግሎም ፈሐስ ምነ ሕማም ብያን ሰበት ጸንሐው ማሌ ዮም 28 አፕሪል አስክ አብያቶም ትሳርሐው። ምስለ ቀደም እለ እብለ ገበይ እለ ለትሳርሐው 13 ምነ ሕማም እንደ በየነው ለትሳርሐው መዋጥኒን 19 ባጽሓም ህለው። እት ኤረትርያ አስክ አዜ እብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ናይ ለትጸበጠው መዋጥኒን ዕልብ 39 ቱ። ኤረትርዪን ስካን ካናዳ እግል መዳፍዓት ኮቪድ 19 ለአንበተዉ ተበረዓት እንዴ አተላለው ዲብ ረአስላ ቀደም እላ ለአፍገረዉ 350,000 125,000 እንዴ ወሰከው በዓመት 475,000 ዶላር ካናዳ ብሩዓም ህለው። ምን እሊ እብ መትነዛም ወጠን ወአፍራድ ለተህየበ ማል፣ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ሳስካቱን 5000 ዶላር፣ ጃልየት ኤረትርያ ሳስካቱን 5000 ዶላር፣ ልጅነት ዓያስ ሳስካቱን 7000 ዶላር፣ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ኤድመንተን 5000 ዶላር፣ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ለንደን 1500 ዶላር፣ ቤት ክስታን ደብረ ምሕረት መድኃኔ ዓለም ቶሮንቶ 5000 ዶላር፣ አንፋር መክተብ ሽኡን ቁንሱልየት ህዬ ናይ ወርሕ ማህየቶም አፍገረው። እምበል እሊ፣ ዲብ ቶሮንቶ ለትነብር ዓኢለት አሰይድ ሐዲሽ ይዕብዮ፣ ዲብ ሰምበል እብ እንዳ ቦንዲ ዲባ ትትአመር ባካት አስመራ ዲባ ህሌት ቤት ለነብሮ ክልኦት እጁራም፣ ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ አሰይዳ አበባ ሀብተማርያም ምን ሳስካቱን ዲበ ዕዳጋ ዐርቢ አስመራ ለህሌት ቤታ እተ ለነብሮ ስስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ፣ ዲብ ሳስካቱን ለትነብር ዓኢለት አሰይድ ግርማጽዮን ወልደገርጊስ ዲብ ከረን ዲባ ህሌት ቤታ፣ አስክ ሕማም ኮሮና ምን ዐድና ሰሬት፣ አሰይዳ አልማዝ የማኔ ምን ቶሮንቶ ዲብ አስመራ ለህሌት ቤታ እታ ለነብሮ ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ ምክኤል ተኸስቴ ምን ቶሮንቶ ዲብ አስመራ ለህሌት ቤቱ እታ ለነብሮ ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ፣ አሰይድ ሀብተአብ ቃሼ ገብረማርያም ምን ቶሮንቶ ዲብ አስመራ ለህሌት ቤቱ፣ እግላ ዲባ ለነብሮ ናይ ሰልአስ ወሬሕ፣ ዓኢለት አሰይድ ንርአዮ ዮሐንስ ህዬ፣ ዲብ አስመራ ባካት ቤት መኻእ ዲባ ህሌት ቤቱ ለህለው ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ ክምሰል ሳምሐዎ ምን መክተብ ቁንስልየት ዓም ዲብ ቶሮንቶ ለበጽሐተነ ሐብሬ አፍሀመት። ዲብ ሆላንዳ ለትነብር ዓኢለት አሰይድ ተክለብርሃን መሐሪ ዲብ ሰምበል እብ ቦንድ ዲባ ልትአመር ባካት ለህሌት ቤቱ ለነብሮ ክልኦት ሰብ እጃር ምን ወሬሕ አፕሪል ለለአነብት ናይ አርበዕ ወሬሕ ክራይ ሳምሐቶም። እት መዲነት ድባርዋ አሰይድ አማንኤል ብርሃነ እግል ሴዕ ሰብ እጃር ናይ ወርኦት ወሬሕ፣ አሰይድ ብርሃነ ወልደየሱስ ዲብ አሜሪካ ለነብር እግል ሰልአስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይዳ ለተየሱስ ሐጎስ ዲብ ስዑድያ ለትነብር እግል ሰልአስ ሰብ እጃራ ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ ዐንደብርሃን ተወልዴ ዲብ ጀርመን ለነብር እግል ሰልአስ ሰብ እጃር ናይ ሰልአስ ወሬሕ፣ አሰይድ ተስፋገርጊሽ ክፍለማርያም ዲብ አሜሪካ ለነብር እግል ክልኤ ሰብ እጃር ለሕማም አስክ ሰሬት፣ አሰይድ ተፈራ ገብረመድህን ምን ስካን ድባርዋ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ አሰይድ ደበሳይ ገብረትንሳኤ ምን ስካን አስመረ ህዬ እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ወርኦት ወሬሕ ክራይ ክምሰል ሳምሐዎም ወኪል ኤሪና ሐበራ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ጀርመን ለትነብር ዓኢለት አሰይድ ተስፈስላሴ መዓሾ፣ ዲብ ዐዲ ኸላ ዲባ ህሌት ቤት ክሩያም ለህለው አርበዕ ዓኢለት ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ ዓኢለት ግራዝማች ወልደዮሐንስ እግል ክልኤ ዓኢለት ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ሌተናል ኮሎኔል ተኽለ ደብረጼን እግል ሰቦዕ ዓኢለት ናይ ወሬሕ፣ አሰይዳ ሐረጉ አስፈሀ ህዬ እግል አርበዕ ዓኢለት ወሐቴ መአሰሰት ናይ ወሬሕ ክራይ ሳምሐዎም። እምበል እሊ፣ አሰይድ ርእሶም መሰለአብ ዲብ ብሪጣንያ ለነብር እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ሰልአስ ወሬሕ፣ አሰይዳ አልጋኔሽ ገብረስላሴ ዲብ ጀርመን ለነብር እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ሰልአስ ወሬሕ ክራይ ሳምሖ ዲብ ህለው፣ መአሰሰት መጥሐን በርበሬ ወሽሮ መረብ መደት ወርኦት ወሬሕ እብ ለሃ ክድመት፣ ጣሑነት እክል ወሸጣ ተክሉ ገብረህይወት ህዬ ክልኤ ሳምን እብ ለሃ ክድመት ለሀይቦ ህለው። ምን እሊ መባደራት ወውዳይ ስን እንዴ ይእንፈግር፣ ዲብ ምዴርየት ዐዲ ኸላ መሕበር ሃይበት ክዳማት ስያሐት እግል 40 ዓኢለት ጉድዓት ናይ እክል ወብዕድ ሓጃት እስትህላክ ሰዳይት ወዱ ዲብ ህለው፣ ትጃር መዲነት ዐዲ ኸላ እብ ጀሀቶም እግል 120 ሕጉዛም ሰዳይት መዋድ ወደው። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ መአሰሰት ትጃረት እባ ገብአት መራቀበት ዐውል ለወሰከው ወዲብ ቦም አለብና ለቤለው ዲብ መዲነት ዐዲ ኸላ 11፣ ዲብ ሽቢህ መዲነት እንዳ ገርጊስ ህዬ 200 መአሰሰት ናይ ማል ቅራመት ክምሰል ገብአት እተን ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። ዲብ አቅሊም ምግብ ሸዐብ እግል ሰዳይት ሕጉዛም እባ ነስአ ለህላ መባደረት፣ ስካን ምዴርያት ጋለ ነፍሒ፣ በሪክ፣ አርበዕተ አስመረ ወዕዳገ ሐሙስ ናይ ማል ወመዋድ ሰዳይት ወደው። እብ አሳስ እሊ ስካን ዳዕሮ ቃውሎስ ምዴርየት ጋለ ነፍሒ እግል 130 ዓኢለት ሕጉዛት እክል ወብዕድ ነበሪት ልትዛበው ዲብ ህለው፣ ፍርም አቤል 5000 ባናት ወብዕድ ምና ስካን ህዬ እግል 10 ዓኢለት ሕጉዛት ክል ምነን ከ500 ነቅፋ እበ ዓመት በረዐው። እምበል እሊ፣ 10 ሰብ እጃር እግል 30 እጁራም ምን ወሬሕ እስክ ሰለአስ ወሬሕ ክራይ ሳምሐዎም። ዲብ ሽዌደን ለትነብር እግዘአምን የማነ ህዬ፣ እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ሰለአስ ወሬሕ እንዴ ሳምሐቶም፣ ዳፍዕየት ማይ ወካህረባት እግል ትድፋዕ እግሎም ገለድ በይአት። እት ምዴርየት በሪክ ሸዐብ ጻዕዳ ክርስትያን እበ አፋገረው ዝያድ 119,000 ናቅፋ እግል 150 ዓኢለት ሕጉዛት ናይ እክል ወብዕድ ሰዳይት እግል ክል ምነን ከ350 ናቅፋ ተህየበው። አርበዕ ሰብ አብያት እብ ጀሀቶም 11 እጁራም ምን ሐቴ እስክ ስስ ወሬሕ ክራይ ሳምሐዎም። ምነ ምዴርየት እንዴ ይእንፈግር ስካን ቁሸት እበ አፍገረው 230,000 ናቅፋ እግል 209 ጉድዓት ዓኢላት ክል ምኖም እብ ቅያስ ዕያሎም ምን 30 ኪሎ እስክ ወርኦት ኩንታል ክምሰል ትካፈላ፣ እማል ህዬ እግል ክል ነፈር ምን 200 እስክ 300 ናቅፋ ክምሰል ተህየባ ወኪል ኤሪና ሐበራ። እት እዳረት ምዴርየት አርበዕተ አስመረ ህዬ ወርኦት እዩስ ምዋጥን 10,000 ናቅፋ እግል ሕጉዛም እብ ግሩሽ ልትበራዕ ዲብ ሀላ፣ ብዕድ ህዬ እግል 25 ዓይለት ሰዳይት መዋድ ወዳ። ሰቦዕ ሰብ ቤት እብ ጀህቶም እግል 28 ሰብ እጃር ምን ወሬሕ እስክ ሰለስ ወሬሕ እጃር ሳምሐዎም። እሊ ክእና ዲብ እንቱ፣ ክልኤ ሐዋስ ስካን ምዴርየት ዕዳገ ሐሙስ ዲብ መንደፈራ እግል ለህለው ሰብ ሐምስ እጃር ወርኦት ወሬሕ ዲብ ሎንዶን ለነብሮ ሰብ ዕያል ህዬ፣ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ክራይ ክልኤ ወሬሕ ሳምሐዎም። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ ኮፐንሃገን፣ ዴንማርክ ለትነብር ዓኢለት መርሑም ገብረኣብ ይግዛው፣ ዲብ ማይ ኖህ እዳረት ደዋይሕ ፕራዲዞ ዲበ ህሌት ቤት ኩርያም ለህለው ሐምስ ዓኢላት ናይ ክልኤ ወሬሕ ሳምሐዎም። እለ ክርን ገቢል ተ። አኽባር ኻርጅ። እብ ደረጀት ዓለም፣ ብዝሔለ እብ ኮሮና ቫይረስ ለጸበጠው ዝያድ ሰለስ ሚልዮን ልትወቀል ዲብ ሀላ፣ ወርኦት ሙሰለስ ናይ እሊ ብዝሔ ዲብ አሜሪካ ክምሰልቱ ተቃሪር ሐበረው። ብዝሔለ ሞተው ብዓመት ዲብ ዝያድ 212,000 ልትወቀል ዲብ ሀላ፣ ሐድ 57,000 ምኖም ዲብ አሜሪካ ለሞተው ክምሰልቶም ተአመረ። ዲብ ቃረት ኤሮፓ፣ ዲበ ሐልፈየ 24 ሳዐት ዝያድ 24,000 ሐዳይስ ሐማይም ክምሰል ሰጀለው፣ ዲበ ቃረት እብ ዓመት እበ ቫይረስ ለጸበጠው ዕልቦም ዲብ ዝያድ 1.3 ሚልዮን ውቁል ሀላ። ዲብ ኤሮፓ ብዝሔለ ማይታም እብ 2,000 ሰበት ወሰከ፣ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሞተው ሐድ 124,000 በጽሐው። እሊ ዲብ ኤሮፓ ስጁር ለህለ ብዝሕ ሕማም ወሞት ምስለ ዲበ ሐልፈ ሳምኖታት ዲበ ልትርአ ዲብ ሀላ ለዳህረ ክምሰልቱ ተቃሪር ዓፍየት ለአፍህም። ዲብ ኤስያ ዲበ ሐልፈየ 24 ሳዐት ዝያድ 10,000 ሐዳይስ ሐማይም ሰበት ሰጀለው፣ ብዝሔለ እበ ቫይረስ ለጸበጠው 483 ባጽሕ ሀላ። ብዝሔለ ሞተው ህዬ ዝያድ 17,500 ባጽሓ። ዲብ ቃረት አፍሪቃ ዝያድ 40 ምእታይት ምነ ዝያድ 34,000 ለሐመው ዲብ መንጠቀት ቅብለት ለሰጀላ ክምሰልቱ ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ ሞሮኮ፣ መስር፣ አልጀዛይር ለዝያድ ደረር ጋብእ እተን ለህላተን። እብ ዓመት ዲብ ቃረት አፍሪቃ ዝያድ 1,500 ነፈር እብ ኮሮና ቫይረስ ሞተው። ለሓለት ካልቀቱ ለህሌት ጨቅጥ እግል ለአቅልላ ብዝሓት ድወል ልእሉ ቅሩራት ዐለያ ማኔዕ ሐረከት እግል ልርፈዓ ምስዳራት ነስአ ህለያ። ርኢስ ናይጀርያ መሐማዶ ቡሃሪ ዲብ ዮም 27 አፕሪል ዲበ ሀበዩ ሸሬሕ ለጋብእ ዐላ ማኔዕ ሐረከት ምን ለትመጽእ 4 ማዮ እግል ልክፈፍ ክምሰልቱ ሕቡር ሀላ። እት ሙቃብሉ አልጀዛይር ለመኔዕ ዲብ 15 ምዕል እንደ መደቱ፣ እስክ ለትመጽእ 14 ማዮ እግል ለአተላሌ ቀረረት ህሌት። ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ፣ ብሰበት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ምስል ቻይና እንደ ጸበጠ ተህይቡ ለህሌት ሸሬሕ ፍንጌ ክልኤ ለደውለት ለጸንሐ ኢመፋሀመት እግል ኢልኬልሙ ልትፈራ። ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ፣ ለሕማም ዲብ ቻይና ሌጣ ለልትከራዕ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ኩለ ዓለም ክምሰል ለዐ እንደ ሸርሐ፣ ዐዱ ብሰበቱ ተሐቂቃት እግል ቲዴ ክምሰልቱ ሻርሕ ሀላ። ህቱ ዲበ ቀድየትለ ሕማም እብ ቻይና ክምሰል ኢትረይሐ ሻርሕ ሀላ። ለሕማም ምን ቻይና ክምሰል ትበገሰ ቀደም እላመ ሻርሕ ለዐለ ርኢስ ትራምፕ፣ ሕኔት ኮሮና ቫይረስ ቻይና ቫይረስ እንዴ ቤለ ሐቆ ለሰመዩ ምን ሕኩመት ቻይና መቃወማት ክምሰል ሳደፈዩ ልትአመር። ክልኤ ደውለት እብ ቀድየትለ ፍድኢት ለኢትረከበት እግሉ ሕማም ሕድ ለሐምያ ክምሰል ጸንሐያ ልትሀደግ። እሊ ተጠውራት እሊ ለቀድየት እብ ደረጀት እብ ትጃረት ፍንጌሀን ለዐለ ኢመፋሀማት እግል ልኬልሙ ክምሰል ቀድር ልሸራሕ። ናይ ደንጎበ ኸበር ኮንጎ። ዲብ ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት ኮንጎ መደት አርበዕ አምዕል እበ አተላላ ደግሽ ምን ልውሕዶ 43 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ሸረሐ። አራይላ ዲብ መፍጋር ጸሓይ ለዐድ ለገብአ ደግሽ ሰብ ደሓን ወሱላሓም መሊሻ ክምሰልቱ ተአመረ። እበ እስክ ማሌ ለሀ 27 አፕሪል ለአተላላ ደግሽ፣ እስክ እላ ዕልቦም ለኢተአመረ አንፋር ክምሰል ጃርሐው ወመሻክል አምን ለባካት ኪሉም ክምሰል ሀላ መተቅብላት ሐበረው። ዲበ ሐልፈየ አርበዕ አምዕል ዲብ ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት ኮንጎ ዲበ ህሌት ሕዛአት እበ ገብአ ህጁም ለበዝሐው ዔቅበት ሕዛአት ለብእቶም 18 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ተቃሪር ለአፍህመው። ዲበ ዐድ እበ ገብእ ህጁማት መሻክል አምን፣ ስያሰት ወእጅትማዕየት ወእቅትሳድ ዲበ ደህረት ደረጀቱ ክሩይ ክምሰል ሀላ መተቅብላት ሸርሐው። ከሐይሳም መተንስያትና፣ እግል እለ ሰዓት እለ ዱሉይ ለዐለ አክባር እትለ እንደ አትማምና፣ ንሳረሕ ምንኩም። አዜ ምስለ ተለ በራምጅና ሐድገኩም።